Vpè mè nv̀mchvng rìé, Gvray mòngkà tāshìlv́m dvgǿshàí, dèyaq shǿl mvyǿ we nø, mvshǿl kà vgō, cv́ngzàcè vsvng nøt mvcø̀n, wa dang shø̀nlv́m íe. Vsvng nøt mvcø̀n kadø í we tvrà dvdvmlv́m wàí, vsvngò nøt mvcø̀n nvrø̀m nø, Gvray v́lrà íe ma, mø̀íni, Satan nvtnò bv̀nlì wálv́m shvrà íe ma, wa nø, røtlv́m dvdvmlv́m v̄le. 1 Yohan 3 tut 4 ciq kèní 10 ciq svng, èrø̄ò dvgvm, nøt vdóngø mvzøngshìlv́m pv̀n mvme v̄le. Vdè góng mv̀rshv̀m svng chaqdvp yv́ngshì we mv́r yv́ng jv̀mna dø, vdè góng vdè mv̀rshv̀m svng yv́ng lúnshì we mòngkà kèní, shatshìlv́m wàí, svng yv́ngkung jv̀mna dø í we svng, Gvray mòngkà kèní yv́ng lúnshìe. Nv̀m vchvng gǿ naq nø, tvrà cømla svng la ènoqshì we tiq gǿ èínìgø, cv́ngcè tiq gǿ la èínìgø, mvkv́m we vsvng tiq gǿ la èínìgø, Gvray yv́ng kèní vrúm nàcar we tiq gǿ la èínìgø, nà vdè svng Gvrayí èyv̀ng dø, vdè góng vdè nøt mvcø̀n svng, shanshér mòngkà kèní èrø̄ò dvgvp yv́ng lúnshìe. Vsvng nøngmaqí nø góngsha mv̀rshv̀m mvdv̀mlap wawa yv́ng lú nìe. Gvray pèí nø vsvng nøt mvcø̀n svng yv́ng lú nòe. Vsvng mv̀rshv̀m kaq mvyà ngò, nøt mvcø̀n nvng góng vdòng taq shvngbe kapà bø̀n we tvrà, shvngbe Gvray mòngkàí dvta nòe. Hebru 4 tut 12 ciq yv́ngø gø rø̀ lúnshìe. Vrá, Satan cángpè nø vyá wezè, vyà lòng angkàng pè íe, dø lòng angkàng pè gø íe, welòng svng gø øpmò pè íe, yalòng rvgaqò Gvray wa nø tǿshì pè gø íe, vsvng rì kaq svng yùmlv́m rvt, ang nø muqlàng dvzv́r dø, gá lòng dø dø, shvla lòng dø, mv̀rshv̀m shvmvt sháshì pè, cáng Satan íe. Darì dø, dèni dèyaq taqø gø, Yesu Kristuò dvzv́rrì dø dvpéshì nø, yùm we bv̀nlì taq, gvzá nyan paqzí gvcvt doqò nø, gvláshì pè, cáng Satan íe. Mati 4 tut 1 ciq kèní 10 ciq vdóng taqø, Satan pè kadø vyà we tvrà, Yesu kaq svng vlu nò we tvrà, rø lúnshìe. Satan lap kèní vyá wezè, wáshì dvzá rò we dvzv́r shúrì gø vdáe, yalòng rvt pà vtiq gø mvrà, pàwálv́m, cáng Satan vdè nø, gá lòng, muqlàng dvzv́r dø, wásháshì pè gø íe, 2 Korintu 11 tut 13, 14 ciq taq shø̀ nòe. Rvgaq yalòng Gvray lv́nshì pè, cáng Satan pè nø, vsvngò shánøt zitnøt svng gø, nøt mvcø̀n svng gø, dvkøqò wa mò pè íe. Angmaq nøt mvcø̀n svng nø, shvngbe vwv̄mshaq mvyà ngò mvsháò dø, màdvda mò dø, dvdvm gø màmvyǿ dø, Gvray kaq mvsháò dø, vgá mò nø, shøkéò we bv̀nlì í rvt, vdè svng Gvrayí shòng we, Kristuí chutchv́ng daqì we tvrà svng gø, bvttut mvsháò, mvkv́m we vsvng, mvrà vl vsvng shvngbe nø, pvlàcè vshíshaq í nø, Gvray nvng cing we tvrà rì shvngbe taq pvlàcè, nøt mvcø̀n ne, vzøqshaq wá dvzá rò we íe. Mònggàng vsvng rì nø, cáng Sataní øpká ngò we vdóngø v̄le, wa Epesu 2 tut 2 ciq taq dvtan we v̄le. Yadø, rvgaq angkàng lv́nshì pè, Sataní shvnip shvnvl yv́ng kèní, nyan shánøt gø, nøt mvcø̀n gø, vtán nø, kv́m vsvng bø̀n ra kvt wawa, Gvrayí kàngé lv́m yv́ng kèní lutshì v̀m we íe. Vdè nø pà mvrà gø màvl wa gǿ nø vdè nø vdè svng yúmshì we íe wae. Yadø cángí yùm ra we tvrà zùpvng móng svng vnùng nø shøl we tvrà kèní shvlutlv́m, chv́nglv́m rvt Gvrayò angcè pè nø dì daqì we íe. 1 Yohan 3 tut 8 ciq taqø shèngø nìe. Gvrayò nøt svng ècv̀n ránøng, cáng Satan svng èngálnøng, nàtùnøng wae. Wedø nàtùnøng Satan tvrà kèní èvtshì ránøng, ècarshìnøng kvt nø, namaq yv́ng kèní cáng nø vtshìv̄me, lov̄me wae. Gvray mv́rdv̀ng svng nànvpshìnøng, wekvt Gvray pè nø namaq nvng vl daqe wa nø Yaku 4 tut 7 ciq 8 ciq taqø shèngø tnì we íe. Nvm vchvngrì kagǿ ínìgø Gvrayí shvngøt dvzitkà svng vtōshì nø vdè mvrà vdè vchángshì nøt língshàì kvtkèní nø Gvray angcè í lú nìe. Kàngpè Yesu Kristuí nøngmaq mvrà shvngbe ang vpǿ vtvng we shvwìí èchut èzv́là bǿshà. 1 Yohan 1 tut 7 ciq kèní 10 ciq. Wervt nøngmaq dòngnøt mvcø̀n nvng vlaqyà shvngbe svng chaqdvp yà ngò we Gvray pè kaq nøt vwv́ngshì ràe. Vdè nøt mvcø̀n pvlàcè nvng góng shvngbe Gvray kaq tèleshì kvt nø kàngélv́m yv́ng kèní chutchv́ng we lún bǿìe. Dvciq lvpat gø̀nshaq gø kàngpè Yesuí ang vdóngø vmáshaq í lú nìe wae. Wervtnø nøt mvcø̀n pvlàcè shvngbe nø Gvray Gvsvng kaq svng tvleshì raq we mvshǿl íe. Cáng Satan pè gø nøngmaq gùrhøm taq kadvp gø nv̀nnv̀n tvrv̀m nø v̄le, welòng kaq svng nøngmaq nøt vshat raqe. Cáng Satan pè yv́ng kèní vtshì lúnlv́m rvtnø Gvray mòngkà nøngmaq nøt dòng taq shanshér pvlàcè í øp dvzv́rshì we vsvng í raqe. Walòng dvdv̀m rǿnlv́m rvt dvshat we yayv́ng na ròe. Pàmvrà.